North Kyoga tye namba 3 i rwom me timo bal. Alubere kede ripot ame abili okato kede i ceng adek me cabit man, Police Headquarters ame tye Naguru, Kampala, tye atitiwa ni North Kyoga oya i namba 1 me bedo region ame rwom me bal dwoŋ iye aloa aloa i lobo Uganda kan, te pye naka i namba 3. Kun i mwaka 2023, North Kyoga en onwoŋo tye alanyo kede wel adot 17,995. Eka Rwizi te lubo kede adot 16,987. Kawempe North te bedo namba 3 kede adot 15,920. Ento i cawa-ni, Rwizi en aye tye aloyo kede adot 17,105. Kawempe North te lubo kede adot 16,742. North Kyoga te bedo me namba 3 kede adot 16,220. Me nyuto ni North Kyoga otemo dok cen lube kede wel adot ame ocwalo i nyim abili. Aman doŋ wek koŋ onen koŋ bal acel acel kit ame regions-ni otimo kede lube kede bal. Miyo aniaŋo kit aŋo ame otimo kede, acalo North Kyoga i timo bal. Ame te nyuto kede kan, Kawempe South en aye tye aloyo kede adot 202. Kawempe North te bedo namba 2 kede adot 188. Kawempe East te bedo kede adot 144, kun en tye namba 3. Wa onen North Kyoga tye namba adi? North Kyoga tye namba 9 kede adot 200, I mean, kede adot 23. Mano i kwo me otoka. Eka i kwo me opik, Kawempe North en daŋ pwod tye aloyo, kede adot 949. Kawempe South te lubo kede adot 681. Eka North Kyoga te bedo namba 5 kede adot 341. I kwo me opik, te bedo namba 5 iye. Wek koŋ dok onen en okene. I kwo me dok. Wek koŋ onen kwo me dok. I kwo me dok, Rwizi en aye tye aloyo kede adot 864. North Kyoga te bedo namba 2 keken, kede adot 578. Rwenzori West te lubo namba 3, kede adot 527. Region ame kwo me dok tye anok iye aloo te bedo Aswa East. Mano iŋeo Aswa East tye i Acholi. Tye kede adot 198. Itye neno? So, district ame kwo dok doŋ dwoŋ iye aloa aloa tye Isingiro, Tororo, Kyenjojo, Kiruhura, Nakasongola. Neno. The representatives of agencies which we closely work with, colleagues from the JLOS sector, development partners present, guests from the office, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. This morning I'm privileged to stand before you and present the crime report, the annual crime report. But before I do this, allow me to announce to you the death of our two predecessors, retired Inspectors General of Police. The one who died first was the Inspector General of Police Emeritus. Paparazzi, I think that's enough. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.